Mbi ri poya Roma. Oroma kurihandjaura okutja vi me ungura ye ponamba. Tu ri moHerero Mall. Okutja ombako mba yandja ku ye. Rihandjaura munene. Ya, tji ri kondjisa ozondjise uriri. Twa kondjisa ozombura 16 nai. Imwe ndjeramba tjovandu nambo mu na viungura. Ya, noviungura mbi twa suvera, kaviungura etu mu sokumariwa uriri. Ya, oro okuhora omundu ma kara a katoka nokutja wa horwa navi. Kurie mba putuko ndjeramba. Kumenjipa, menjiwa moHerero Mall. O, u nonomora yongoze ponambo? Onomora yongoze mbi na yo. Ongapi? 081 207 7728. Okutja okuya koperesa yoye, katiti operesa yoye nao i ri pu vingapi nao? Omuatje wa uta oskole o hora na 20. Mo ya uta oskole kuuta out o hora na 30. Mo ya tjita ombura 30, okutja o i ko 40. Omurumendu tja tjita ombura 40, o i ko 50. I kaenda nao. Etjo. Utaku aendi, utaku. Utaku kaenda komundu. Oruyo. Oruyo, nomarekareko yoye omukoha wokotjiuru, notjizema tjinjo ivara. Iya, opo ya Roma mombo operesa mwe zezuvire ya vingapi. Okutja uriri u horera mba pona, poo u yenda kozondjuwo zovandu ndo wina okuvaza kozonganda? Ya, mobile nambi yenda kutjita. Nde tji tona ongoze uriri ka hore poyao. Okutja okala ta pura 100 dollars. Opuwo ya kutjire mbi na vihe mbyo. Ya, ka mbi na vihe. Etjo. Okuhepa. Okuhepa.